Wa, yi wandak nir tuwan wone Lani wone noma mamuniak bakira mendi. Yalogering noti nir, ana degera ana wingge mendo mendi bangkene gak kina nilomok nowa. An, ya tuwan wone baga I. An nendage. An nendage. My name, my name, my name is, my name is Ethan. Kikina dege ngge noti ndamban ya bandor. Kikina dege nane bono ban ya ndamban. Kuku ya. Omen di an nendage. Ya. An nendage Ethan. Ethan. Ti tuwan wone baga noti, my name is Ethan. An ti I. Ndi an nawi. An nawi. Nawi Papua. Papua. Noti tuwan wone baga, I'm from, I'm from Papua. From Papua. Timban aga togon an togor ndi nen. Tebuti an nendage togor kenok ndi an nawi Papua waga kenok ti ti. Mendi ti kinan kenok dak ti. Op ndi wandak. Ana no eke no eriak. An liru, liru Inggris, Inggris mamungge. An liru Inggris tuwan wone mamungge oro keno ti. I study English. I study English. Tebu ndi an o Amerika, Amerika, wonage, wonage. Tuwan wone baga keno ti, I live in America. America. An o Amerika wonage. I live in America. Ndi an yi wandak nir ninagalo ninogoba. Nuwe na urata namen nina uluk noto nogo wone nam nde mamia. An nogoba, nogoba. An noti an nogoba. We nogoba mbamban wiye. Yo, togo keno yo erwi. Nogoba. Nogoba. Tuwan wone ba father. Father. Atau daddy. Manggira toti. Daddy, daddy tu. Jai. Daddy, daddy. Nogoba. Nagalo. Mother. Mother. Atau mom. Mom. Noweluk. Noweluk. Ati older, older, ma brother, brother, atau or sister. Mimir ko kino noweluk kolaga, wulaga, wulaga, tanen kolaga. Kino ti tor older brother. Noweluk ko ni kino ti nir my. Tuwan wone ba my older brother or my older sister. An nagalo nogoba noweluk, nawuluk. Nawuluk, nok. Tuwan wone ba younger. Younger. Younger brother. Brother. Or sister. Tuwan wone baga ime, ime nawuluk, wuluk kwa kino ti, es. Ime ne ba kino my brothers, sisters. Sister, ti ti nawuluk. Sister. Nawa kolaga. Kolaga. Kolaga ti girl. Girl. Wulaga. Wulaga ti boy. Tor. Nuwan arwa we. Ati mamuniak ti mbakira me.